ХӀинца муха хеза? Мухьаммад, хьуна муха хеза со? Дика хеза, шу шиъ дика хеза шух со. Ала, суна маца хьо иза дика хеза шу. Ана, Мухьаммад, висхана. ХӀанз хезий нормально? Муха хеза со, приём? Суна дика ца хеза шу. Амма это, давайте сахьом давай. Вовши вай мел гӀил хеза, вовши кхетар. Ваш, ала, хьун муха хеза тхой шиъ. Хьо ма вуй запись йийриг дон. Хьун дика хеза хилчан, мегаш духар. Хьо язъян суьг. Аха, всё, цу шин дика хеза бахьун. Цу шин дика хеза бахьун. ТӀаккха къамел дӀадуллур ду хой шиму, Шамиль, ас югӀа тӀаккха сай вступительный дош ол. Ас тагӀан YouTube чохь дин къамел, оц эш боттарах лаьцна, харцдиг дийцарах лаьцна, харцдиг дуьйш хана, бокъдиг дӀаса аларах лаьцна. ТӀаккха иштта саг я тоба дон хьал яккха хьакъ юйтин я яцтин я, и дин долу къамелах лаьцна хир ду вай хӀинца къамел. Албаков Шамиль ву вайца къамел деш, цуьнан ваша Азамат ву, церан шай хьийжам бу, ас дин долу къамелаца шай цхьаца хӀума дукха дона цара хьаэр долуш, тӀаккха хӀинца дош Шамилега дӀало ас, юха цул тӀаьхьа, Шамиль ваьллачул тӀаьхьа вай, ас цхьа жоп луш, къамел дӀахьур ду вай, иншалла. Шамиль, хьоьга догӀун дош. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Со дика хезий хӀинца? Дика хеза шуна. Так, предварительно ала лаьара суна, хӀинца деш ду къамел цхьа организаци цӀарах деш дац шуна, чисто сайгара деш къамел ду. Так, конечно же, вай къамел деш, вай яра хӀума дуцуш, так, организаци бин болх, ассамблея хуьлийла ас, барт маршо хуьлийла ас, иза хьахдийр ду вай, но хӀинца укх чохь деш ду къамел, хӀинца ас сай цӀарах деш къамел ду цхьа. Барт маршои, Тумсои хӀуцна, да, къийсам дӀабаьхьна аьлла иштта тӀе ма лацалаш хӀара, чисто сай, тахана Тумсой ла а дигӀа. Дела, Тумсо, суна иштта ца хета хьуна аьлла, иштта связи ваьллера со цуьнца тӀаккха. Тумсо сан шийца принципиальный позици ю йоху, но все эти вопросы только на публике, марка дуца долуш вац ша. Мега дан, нагахь санна иштта марка дийци шеца тӀаккха. Дуца дукха вай тӀаккха, зена, иштта барт хала-кх. Так, со дӀаволар вара, хӀинца, Тумсо, ахь даьккха къамел. Со цунах муха кхета аьлча, хӀинца, например, вай нагахь санна аьтту бале, вай цхьа Дала къинхетам бе, вайга аьтту бу-кх хӀинца паччахь назначить ве. Назначение правителя ю кхо юьйцуш ерг. Так, иза вай нагахь санна иза де вай аьтту балахь, цигахь шиъ бехкамаш боккхунехь. Так, и бехкамаш тахана ахь яккха хьайн эфирчу, нагахь санна сагагара цхьа ледарлонаш яьлла далахь, даьлла далахь, например, де вон цхьа фискал, или цхьа харц тешалш, или де вон, харц лийна ас, или общий буьйцу вара иза, масала. Всё, иза уже, де вон, хьажа мегаг вац, иза не то, что хьажа мегаг вац, а иза даже цунна юххе дӀа а этта, де вон, цунна иза поддержать во, де вон, и саго иза дича, и ша, де вон, уже ша дискредитировать веш санна, как бы ша лах ву-кх цо аьлла. Иштта примерно иштта аьлла-кх ахь, нагахь санна аз нийса формулировать дина дацахь, поправить го ас. Так, со мнение, суна ховчохь, мнение как бы разные хила мега вай, но вай динехь вайна ховш долу хӀума тахана иза как бы билггал иштта дац. Суна, ас хьоьга чохь ма-аллара, суна амар нахьи де деза аьлла хета, иза ваджиб ду. Иза хета аьлча, иза ваджиб, Аллахо тӀедиллина ду иза. ХӀокху умматана тӀедиллина ваджиб ду иза. Амар нахьи дар, де вон, харцо гучуяккхар, нийсо гучудаккхар, де вон. Иза хьарам дерг хьарам ду алар, иза даима ваджиб ду вайн тӀехь. Амма, де вон, хьалха валлал, цхьа правитель устанавливать веш хилча, назначать веш хилча, ни в коем образом цуьнгара иштта цхьа гӀалаташ даьлла далахь, цхьацца ден, цуьнгара иштта ден ледарлаш яьлла далахь, ни в коем случае иза хьалха ваккха мегаш дац аьлла, иштта в ультимативной форме къамел де вай йиш яц аьлла, оцу мнение тӀехь ву со хӀанз, дешна юкъа барт хила, и паччахьа назначать вечу хенахьа кхо условие цуьнгахь хиг йолуш ду. Цигахь барт бу. Иза ден бусург хила веза, иза ден лай воцуш мукъсаг хила веза ден, хьекъалц хила веза ас. Как бы, ну, психически ненормальный оли ден, иштта ца ден, паччахь ват ву, йиш яц. Юха цул тӀаьхьа кхы а масийтта ден бехкамаш бу цигахь дешнахь билгал дехкан. Но царахь лаьцна иджмаъ яц, единогласие яц. Масалан, цхьацца болчара йо, например, паччахь оттавеш ву сага, иза Ӏадил хила веза ден, справедливый хила веза, иза ден фасикъ хила йиш яц. Вукхара йо, цуьнгахь хибрат хила еза, цуьнгахь навыки ден, в политике, опыт хила еза цунна, масалан. Вукхара ол, например, стратегический ден, хьекъал долуш, ну, хьекъале долуш хила веза ас. Или тӀом бе ховш хила веза ас, чӀогӀа хила веза ас дегӀаца. Иштта масийтта ден условиш перечислять ду цара. Ткъа и ша мел условиш, и вайн оьшуш я, и вайн езаш я, хилча дика хир дара, амма ден вайн хаа ма хаийтан, цхьана сагагахь и ша мел условиш, и никогда цхьана ца кхета, особенно окху заманчохь. Цундела вайгахь дерг ду, доцург дац. Ткъа цундела цхьа цигагара цара гӀалаташ даьлла аьлла, или цхьа ледарлонаш яьлла аьлла, всё, и вайн кху никогда в жизни мегаш вац аьлла, иза нийса ца хета-кх суна. Динехь нийса дуй те аьлла, иштта хаттар дира-кх ас суна, бух буй те цу къамелан. А предварительно иштта а дара ас, дош хьуьнга дӀалу, кху дӀа иштта хьайн кхетарг а цо кхаьлла. Мегар ду, тӀаккха цкъа дӀавуллуш элчун сайга ремарк йийр яра ас, вана, Тумсо принцип ю аьлла элира, сан принцип яц иза, вай бина барт бу и. Цундела и тахьжимал хьадаста деза и тӀаккха, вана, и барт хӀунда бу, муха бу, оха, вана, йина цхьа тоба ю Telegram чохь. И тоба оха ечу хенахьа, Страсбургехь тхо вовшах кхечу хенахь, вана, тхуна юкъахь болу къовсам бу, вана, и оццохь буьйцур бу вай. ТӀаккха тхуна нахана хьалха ца дийца, вана, оццохь вайна юкъахь цхьа барт бийр бу, юха вай хила болу барт нахе бовзийтар бу вай аьлла. Иштта хьакхоьллина цхьа тоба яра тхан. ТӀаккха оццохь тхан барт ца хилира, оцу тобанна чохь, вана, оха дукха дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш, вана, тхуна юкъахь тӀаккха барт хилира, кхин оцу тобанехьа, приватехь оха, вана, и политикаца доьзна долу хӀума, барт башхаллас бина болу болх, вана, оцу кхаа тобанца доьзна долу хӀума, и ша долу хӀума кхин оццохь вай дуьйцур дац, иза майданехь ду иштта, вана, нахала дохуш бен вай дуьйцур дац аьлла, иштта бина барт бу оццохь. И барт, вана, Жамбулатца шен хилла йолу эфирехь Масхадов Анзора царна, цо хьагӀ а бу и. Иштта барт бина Тумсо царна олу. Цундела оцу барт тӀе доьзна ду, Шамил, соьга дина долу хаттарша уьш, оха барт бина долу хӀуманна, и хӀуманаш лоцуш, и барт машос бина болх иза а лоцуш, вана, дара и хаттарш. Цундела аса хӀара вай бина болу барт царна йохучохь дуьйцур дац аьлла, вай оцу дехьа, лаахь, вана, дехьа чат чохь дуьйцур ду вай аьлла, тӀаккха Шамил реза хила иштта дуьйцуш ду шуна хӀара, хӀара сан принцип яц шуна хӀара, со сайн барт тӀехь чекхвалар доцург кхин хӀума дац. ТӀаккха хӀинца оцу хьалха волуш волу сагах, суна гарехь, ахь и муха кхийттина, ахь и дин агӀор, хӀун бехкамаш хила беза цига, ас и дуьйцуш санна иштта кхийттина, ас иштта дийцина дац, иза дийцинарг дин агӀор ду, хӀинца цунна и шурут чуьйдун, уьш яц ас цигахь юьйцуш билгалъяьхнарш. Амма цхьа хӀума нийса хи цунах аьллачунах, нуна, и хоржуш волу таг иза, и фасикъ валахь, и иштта, иштта и хоржуш ву аьлла, суна гина дац вай тарихьехь цкъа а, я сахьабаш, я царна тӀаьхьа бохучара а, нуна, шайна юкъахь харжа диканиг волуш, нуна, цара фасикъ, вониг харжина суна гина дац. Вай бусулбанех Ӏадат, нуна, низам муха ду, эггур диканиг хьалаваккхар, эггур диканаш цунна юххе бахар, и хьалха бевлла бола нах уьш дика хилар. ТӀаккха, нуна, и эшпаш буьтуш, нуна, я цхьа даккхий къинош долуш иштта саг и валахьа, иштта волу таг хьалха ваккхар иза суна гина дац. А вуьшта и цунна далахь, масала, хӀинца ахьа дуьйцуш долу хӀума и муха ду, и ваъ волуш тахана хьалха ваьлла цхьа амир волуш тахана, цуьнгара цхьа гӀалат даьллехь, цу тӀехула и дӀаваккхал, хьалха ваьллачуьнгара и дӀаваккхал гӀалат дуй иза? Иза а, дуьйна, Ӏелимчу нахана юкъахь барт хилла хӀума дац иза, дуьйна. Цул гӀолехьа вег нагахь санна хӀотто йиш йолуш хӀума далахь, хӀотта ве ма аьллий Ӏелимчу наха. Цундела аса хӀара цхьа дин тӀера дӀадоккхур дара, хӀума аса дийцинарг цигахь дин дацара. Аса дуьйцург а, дуьйна, аса юьйцург политика яра. Политикехьа таг нагахь санна, я таг, я тоба. И аса хӀинца дуьйцург, иза президент ву я премьер ву я король ву ца боху аса. Вайн тахана вуьйцург уьш а ма бац, вайн юьйцург цхьа тобанаш ю тахана, Ӏедал а дац цаьрга цхьа а. ТӀаккха царна юкъахь боху вай, аса боху иза, нуна, и нагахь санна эшпаш буьтуш цхьа уз ца ваьлла иза гучу, нуна, итт уз иштта саг эшпаш буьтуш вуй и гучуваьлла хилча, иза хьакъ долуш вац боху аса, дуьйна, цунна тешам бала. Шорта эшпаш буьтуш а боцуш нах, дуьйна, и тешам бала болушехь. Нагахь санна, хӀан-хӀа, и нах болушехьа, и тешам хӀетта а, дуьйна, оцу и эшпаш буьтучуьнга бала беза ахьа боху, ахьа и боху аьлла ца хета суна боху дича. Амма ахьа и бахахьа, тӀаккха ахьа ала, аса иштта боху, дуьйна, тӀаккха аса дуьхьал дош эр ду. ХӀинца аз ала мега? ХӀа, хьоьга дӀаделлахь ас дош. Ну, ган, тӀаккха со иштта кхетта хӀинца, ахьа дин огӀур дуьйцу мотташ вара хӀинца со, тӀаккха аьлча, ахьа иштта цигахь ультимативно иза аьлча, как бы, хӀу, абсолютное условие, абсолютное условие, тахана сегагара и ледарлаш ял хилча, даьлла хилча, всё, иза уже, дуьйна, абсолютно вайн мегаш вац, иштта кхетта хӀинца со цунах ахьа динчу къамелахь. ТӀаккха нагахь санна дин огӀур иштта и дацахьа, тӀаккха получается, вай цхьа препятствие яц абсолютный. Но в сути, конечно же, со реза ву абу яхачу, например, вай аьтту болуш, вай выбор йолуш, вай, дуьйна, кара хӀама долуш, и паччахь нагахь санна назначать вай вечу хенахь, конечно же, и ерриг оцу дешнахь мел оттина условиш, хӀу, единогласие царна тӀехь ялахь, единогласие яцахьа, и мелли условиш соблюдать деш, иштта хазна, товш паччахь дӀахӀоттавер вара вай. Но нагахь санна и аьтту бацахьа, и дан аьтту бацахьа, вег вуй, тот, кто есть, иза, дуьйна, хьалхаваккха мегаш ву, и кхо бехкам и ислами, бусу хила веза иза, дуьйна, мукх хила веза иза, хьекъал долуш хила веза иза, юха диъалах олу цигахь цхьацца болчара, хӀу, цхьацца болчара, аьлча, они её добавляют формально, это условие. Зуда хила йиш яц, боьрша стаг хила веза бусулба нах паччахь. Вот и условие хилчахьана, кхидӀа дерг, оно, дуьйна, обсуждается, оно, дуьйна, рассматривается в соответствии с иджтихадом, в соответствии со временем и в соответствии с контекстом, в котором мы живём, дуьйна, и в соответствии с тем, что для нас сегодня необходимо. Тахана вай иштта, хьан, например, нагахь санна вай ду Саудехь, кхычунахь, например, конечно, или во время халифата, вай дин чӀогӀа долуш, дуьйна, мо, дуьйна, цхьа вай карахь латта долуш, дуьйна, вай долучу хенахь, конечно, цигахь больше ставится акцент на праведность, дуьйна, правителя. А тахана и вай положение йойуш ма яй вайн. Тахана бусулба наха за каждую соломинку хватается, чтобы шайн паччахь дӀахӀотта, шайн, дуьйна, цхьа кӀеззиг, дуьйна, шайн хӀу цунах аьтту хилийта. И поэтому тахана самое, что важное, это, хӀу цунах, бусулба иза хилар, бусулба дин дуьхьал луцу ца яр, бусулба нахана цунах зе худоцу огӀур, в открытую цхьа бусулба дин цхьа мостагӀа лелаш ву, иза-м хьалтетта ву, йиш яц вай, вот я согласен. Но цунна хибрат, цунна говзал, цунна хьекъал, цунна дӀавахар хьавар, дуьйна, цунна къоме гӀуллакхе хьажар, вот и ду хьалхадаккха дезаш. Так, тахана и момент. Тут, нагахь санна а болуш, что ты с религиозной точки зрения согласен с тем, что если вдруг нам придётся выбрать человека, от которого выбрать, я хьалхаваккха, если у нас будет человек, который когда-то был уличён там во лжи, когда-то был уличён там в каких-то танцах, когда-то был уличён там в каких-то других делах там. И, но хӀоцунахь, бусалба дин тӀера дӀаваьлла вац из, бусалба шариӀатана дуьхьал ваьлла вац из, дин, бусалба нахана дуьхьал ваьлла вац из, дин. В общем, как бы, вай бусалба нахана хӀоцунахь. Ну, и бусалба динца новкъал, бусалба дин новкъал деш вац из, он не является препятствием для даъвата, для установления религии, для распространения религии. ТӀаккха мегаш ву-кх из аьлла, иштта Ӏа яхаш хилча, тӀаккха вай кхы дувца дезаш хӀама дац вай, как бы мы согласны, получается. Делахь, цхьа жимма оцу хӀуман уточнение еза аьлла хета суна вай. Эггара хьалха ас ахь и цхьа дин агӀор и хӀунда кхийтина ца хаьа суна, цундела аьлча цигахь цхьа дин агӀор дийцина дацара иза. Ну, тӀаккха хӀинца и вай дин дуьйцуш, ахь дин дуьйцуш хилча, оцу дин агӀора нийса хета суна ахь бохург. Суна хӀинца цхьа ситуация яц, ну, и смоделировать ца йо лоху соьга, иштта волу стаг, эшпаш тӀехь гучуваьлла волу, я догӀун цхьа кхидолу хӀуманна тӀехь гучуваьлла волу, иза хьалха ваккха. И хьалха ца ваьккхича, догӀун, кхин аьтту боцуш, догӀун, суна ца хаьа, и муха ситуация хила еза иза, догӀун, валлаху аӀлам. ХӀинца и дин агӀор цхьа масал далор ду аса, масала, цхьа имам вац, и мел чӀогӀа, догӀун, фасикъ валахь, иза суфи валахь, иза, догӀун, и шиит валахь а, догӀун, цхьа рафидай, цхьа иштта дин чуьра арабевлла шииташ боцуш вуьшта, догӀун, цхьа дин чохь болу шииташ буй, догӀун, царах и валахь а, цунна тӀехь ламаз дан магийна ма дуй вайна? Ну, магийна ма дац вайна иза, маьждиге имам вина хьалхаваккхар, тахана хьалхаваккха ахлу сунна вал джамаӀа стаг а волуш. Вайна и магийна ма дац. ХӀинца ахь дуьйцург цхьа ситуация яц, догӀун, и ца дича ца долуш, догӀун, иштта ситуацехь кхета вай. Аллахо хьуна цхьа меттиг еллий, цхьа бехказло еллий. Амма хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀума хӀокху вай дагӀарехь, догӀун, муха ситуация хир ю иза аьлла, суна ца йо лоху соьга, догӀун, цхьа моделирование ю, догӀун, иштта момент хилча, ахь йича дика хир дара, ахь и иштта хӀинца, иштта хӀума хилча, тӀаккха мегар дарий вайна аьлча, тӀаккха хьуна цхьа долу жоп хир дара сан. Вуьшта суна, со иштта подход суна нийса хета. ТӀаккха, догӀун, хӀинца и дин тӀера, и дин тӀехь хьийжа хӀунда ца деза вай цу хӀуманиг? Дино цхьа бух бу вайна гайтинарг. Хьажал, хӀари, хӀари, хӀари цунна база ю, цунна бух бу. Иштта хилча, кхидӀа, догӀун, шай широта выбора дуй, ну, шайна луъучу агӀор, кхидӀа шайн Ӏадате хьаьжжина, шайн хьоле хьаьжжина де шайна аьлла, иштта хьаделла ма дуй иза. И массо а хӀума ду вай дин чохь иштта. Масала, паччахьалла кхоллар а, цигахь а, догӀун, цхьа бух бу вайна. Иштта, иштта хилар, кхидӀа, догӀун, шайна, шайн хьоле, шайн Ӏадате хьаьжжи де, догӀун. Ша долу хӀума, догӀун, зуда ялаяр, ва закат далар, догӀун, закатул-фитр далар, ша долу хӀума, догӀун, соответствии с обычаем, догӀун, Ӏадате хьаьжжина ма дуй вай. ТӀаккха хӀинца цхьа масал далор ду-кх аса хьоьга, догӀун, Садулаев Ӏабдул-Хьалим, Аллахо декъал войла, цо дохьуьйтуш хилла долу къамел Мовлади Удуговга дохьуьйтуш дара, мел чухсо цо иза. Цигахь олу-кх цо, оцу аренца болу, ламаз уьш деш бацахь, цара цхьа де доккхур дац Ӏедал балхахь, даржехь. Нагахь санна, олу цо, нахана хьалхахь, нахана гуш сигарка оша балахь, доккхур дац цара. Цара болх бийр бац, олу-кх цо. Къайлаха шайна лаахь, шайна луург леладойла цара. Сигарка озучо озийла. Амма цо и нахана гуш оша ялахь, цо болх бийр бац, олу-кх цо. ХӀинца и масала хӀу дин тӀехь, дин тӀе тевжина дуй цо и аьлларг? Дац дера. Иза вай, и сигарка озар, иза дукха кӀезиг хӀума ма дуй, догӀун, къиношка хьаьжча. И цхьадолу мазхӀабехь, догӀун, и макрух бен лоруш ма дац иза. Амма, догӀун, вай Ӏадатаца и хаза доцу дера. И бага сигарка йоьллина, догӀун, воккха саг хуьлийла, и жима саг хуьлийла, лаьтташ товш воцун дела. Цундела ма аьллий цо иза. Иза ду ас бохург, и цхьа дин тӀера и хӀума дӀа а даьккхина, дин бух, понятно, бусулба хилар, хьекъал чохь хилар, иза кхеташ ду вай. Амма тахана хӀинца вай хьолаца, вай долу Ӏадатаца, вайна муха саг ву и мегаш, и эшпаш буьттуш валахь, и масийтта дузун эшпашан тӀехь гучуваьлла валахь, и ша цунна ши тобанца цхьаьна и хӀума далахь, догӀун, цаьрца, и хьакъ долуш вуй вайна хьалха ваккха, хьакъ долуш вуй и вай цунна тешам бала? И хаттар ду-кх сан, догӀун, хьуна хӀун аьлла хета оцунах лаьцна? Аз юха тӀаккха яхаш, что со цунах иштта кхетта, что абсолютно запретно и абсолютно, дий хьона, непозволительно именно в рамках, дий хьона, религии, а иштта дуьйцуш санна хетта сона. Но нагахь санна со харц кхетта валахь, из, алхьамдулиллахӀ, тӀаккха вайна, как бы, ну, къовсам бац вайна юкъахь. Ахьа динчу хаттарна аз жоп ло, масала, иллюстративно, цхьа пример дӀало-кх ас, например, кхузахь хӀара барт-маршо, иш шайн болх дӀаболабелча, например, со барт-маршо юкъехь вац официально. Цара масийттаза иштта предлагать динера соьга, иштта юкъе вала, декъашхо хила. Со декъашхо вац барт-маршо. Амма, дий хьона, цхьа дикачу любой, суна цхьа нийса хетачу проект ю любой, аз гӀо деш хила цу юкъахь, митинг хуьлийла иза, цхьа проект хуьлийла иза, любой. ТӀаккха цара арабаьккхина бо некъ, пхи шо хьалха денца, первый раз дайзина тхо оцу йоккха митинг в 2017 году организовывать деш цигахь. Цу хана денца иштта гаргало лелаеш, цхьаьна болх беш, цхьаьна къахьоьгуш, цхьацца проекташ цхьаьна еш, оьшу меттиге со волуш, оьшу меттиге иш болуш, иштта дӀадоьхуш ду тхо. ТӀаккха суна тахана цара арабаьккхина бо некъ цигахь, цу пхи шо хьалха арабаьккхина бо некъ, цара аьлларг дуй, ну, открыто цара заявить динарг, суна нийса хета, бакъалла вайна оьшуш ду аьлла хета, аз поддержать дина, как бы, ну, хуьлу цхьа симпати хила цу некъаца. Цара некъ муха бара цигахь? Вай кхуза аренца дуккха, дий хьона, гӀуллакхаш ду, дуккха нах бу вай тахана. И гӀуллакхаш ца дича ца долу вай, дий хьона. Тахана депорт еш хуьлийла иза, дий хьона, цхьа кехат хьадохуш хуьлийла иза. Дуккха, дий хьона, проблемаш ю. Оцу нехан гӀуллакхашна хьажа дезаш ду вай, митинг хуьлийла иза. Кхин, ну, разными методами, разными средствами далу-кх ас. Юха цара кхин цхьаъ болх бара арабаьккхина, оцу арахь вай и кхо тоба ю-кх, Ичкери представлять деш, тӀаккха и цхьаъ тобанна юкъахь барт бе гӀерташ ду тхо. Царна юкъе дижина ду, йижина ю разногласий, уьш дӀа а яьккхина, хӀокху, дий хьона, аренца бу нахана юкъе, дий хьона, цхьа консолидаци хилийтина, царна юкъе цхьаъ саг, дий хьона, билгал а ваьккхина, вайна юкъахь барт болуш, цхьа вай беш бу болх, общем, вай общем болх у нас политический, общественный, массо а гӀора, цхьа более, дий хьона, конструктивно дӀагӀо долуш аьлла, иштта нигат царна дохкуш ду шаьш аьлча, алхьамдулиллахӀ, сун нийса хета. ТӀаккха хӀинца, масалан, и шаьш лелабеш бу балхан тӀехь царна гӀуллакх хила, например, они, если бы они преуспели, если бы они, дий хьона, смогли, дий хьона, до конца, дий хьона, и гӀуллакх чекхдаккха, и кхо и тоба, дий хьона, цхьана стол тӀе ваха ховшина, царна юкъахь къамел хила, тӀаккха, вайна юкъахь хӀу ду, хӀара ду, вай дӀадаккхало иза, дӀадаккхало, всё, давай, вовшах къинтӀера доьлла, или цхьа хӀун ца хаьа сона, дий хьона, любой чӀогӀа, дӀадерза ду-кх цара шайна юкъахь разногласий, тӀаккха цу юкъе, дий хьона, цхьаъ хьоржа, масалан, тӀаккха хьо хьалха ваьлла ву, тхо юкъахь дӀа а этта, къахьега долуш ду. Всё. ТӀаккха и хьалха ваьлла сага, конечно же, цуьнца хир ду иш гӀалаташ, иш ледарлуш хир ю цигахь. ХӀинца Абдулхьалимо, Дала декъал войла, Дала декъал войла, цо дина къамел, масалан, сигаркаш уьйзу нахана юкъа, дий хьона, цхьацца харцо йиш. И ша мел ду хӀума, конечно же, уже кӀезиг бу и ша дегӀ лардина бу нах, кӀезиг бисна. Особенно оцу политики юкъа, масалан. ТӀаккха, дий хьона, царна юкъе иштта хьоржуш всё равно, ну, цуьнца цхьа гӀалаташ ду. Но и бусалба ву, и, дий хьона, общем, дий хьона, бусалба дин дуьхьал ваьлла вац, иза, дий хьона, хьекъале долуш саг ву, всё, и иштта цигахь барт а хила и хаьржи, например, иза уже мегаш ву-кх вайна аьлла, ахь динчу къамелаца, например, и цигахь, кого бы там ни выбрали, получится, что они все бы неприемлемы были, хӀунда аьлча любойчун царна юкъахь цхьацца ала хӀума карор ду-кх вайна. ТӀаккха иза юха ца ала волура со, иза, ну, ас хьуна дӀало и дош юха, цул тӀаьхьа, когда дӀаэр ду ас, иншаллахӀ. Иза гой хьуна, ахь хьайна иза дика хийтта элира, тхуна цара дӀаболийна хила болу болх. Суна и дика ца хийтира и цу хенахь. ХӀунда ца хийтира? Ца хийтира, хӀунда аьлча, уьш тахана шайн хӀинца дискредитаци бохуш долу хӀума дуй, Шамил, хьуна, иза доккха хӀума дуй политики юкъахь. Иза динаца дуста йиш йолу хӀума а дац иза. Ас ма-аллара, дино хьуна бух охьабиллина, кхидӀа а ду хьуна хьайн хьоле хьаьжжина, хьайн ду хьуна Ӏадате хьаьжжина лелавеш ву. ХӀокху дуьнен чохь массо а пачхьалкхашкахь лелаш хӀума ду и дискредитация бохуш ду. Цхьана хьалха ваьлла волу политико шена цо ша дискредитировать винехь, и кхидӀа а ду хьуна, цуьнца берччий ца бер ца до, цо отставка йо. И массо а меттехь, хӀокху массо а пачхьалкхашкахь, хӀокху Европехь а ду хьуна, малхбалехь, малхбузехь ду и хӀума. Цундела ас цаьрга аьлларг хӀун дара ду хьуна, шу шайн дискредитация йинарш, и дискредитация еза берш, уьш вовшах а тоьхна, и дискредитация еза берш дискредитировать дан гӀерташ бу шу ду хьуна. ХӀунда аьлча цигахь хӀорш царна тӀаьхьахӀуьттур болуш хӀума дац и цара деш дерг ду хьуна. Цара деш дерг уьш шайберш вовшах а тоьхна царах цхьаъ бан гӀерташ. ТӀаккха ас бахара цаьрга цу хенахь а ду хьуна, хӀан-хӀа, аша и хӀума дахь, бусулба нах дӀабоьрзур бу царах. Мел ву а ду хьуна, тахана оцу цхьана тобанна тӀаьхьа беш болу бусулба нах, уьш а дӀабоьрзур бу, царна гергахь аша царна дискредитация йийр ю. Цундела сан кхетам иштта бара, амма оцу тӀехь ма вайн юкъахь кхин боккха цакхетам болуш хӀума ма дац и ду хьуна. Ну, масала, цхьа хӀума цхьа волчун ду хьуна иза цхьана агӀор гуш хуьлу, вукхун кхечу агӀор гуш хуьлу. Я ду хьуна цхьа волчун и хӀума хьадастаделла хуьлу, шен цхьанхьа гина хилар тера, цхьа опыт хилар тера, вукхун иза дастаделла ца хуьлу. Вай цӀахь Кадыровара митинг йира-кх, пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллям, шайн дукха веза аьлла. Пайхамар сий лардеш ду шаьш аьлла, ду хьуна цхьа Францехь хилла долу хьал, Шарли Эбдо царна хилла долу цхьа хӀума ду хьуна. Цу хенахь, масала, дукха бусулба нах Ӏехабелира-кх ду хьуна. Ӏехабира-кх цара, шорта бусулба нах, дика хӀуманна дакъа лаца мегар ду аьлла, хьа а баьккхина оцу митинге дӀахӀиттира-кх Чумаковна тӀехь. Шен царна ду хьуна нах балош, Ингушетира хьавеана. Амма нийса ма дацара и цара динарг. Тахана а ду хьуна цхьаболчара шаьш динарг нийса дара бохуш къамел деш хир ду, но амма нийса дацара иза. Пайхамарс аьлча, Кадыровара лар ца до пайхамар сий, масала. Иштта иза-м хӀинца масалан далийна ас иза ду хьуна. Амма хӀинца и цуьнга бахана хилла болу бусулба нах, уьш гӀалат бевлла аьлла, 100 процент кхетам бу-кх сан, убеждённость дуй. Амма хӀинца цу тӀехула ду хьуна цара царна цхьа мостагӀалла хӀума дуй, дац дера. Шайн иджтихӀад ду-кх цара цигахь динарг. Цундела оцу хӀуман тӀехь хьуна и хӀума нийса хеттера аьлла, хьоьца цхьана ду хьуна цхьа а тайпа цхьа мостагӀалла долуш, я хьоьца цунах лаьцна къовсам дӀабахьа, и хӀума дац хьуна сан цигахь. Хьо ваьлла, аз жоп лур дара тхуна. ХӀа, ваьлла. Вот ахь билгал яьккхина йо принципе, что ду хьуна бусулба дин ву тахана вай иштта цхьа ограниченеш оттина, а цу юкъа дерг, ша дерг как бы магийна ду, ахьа ма-аллара, иджтихӀаде хьажа, хьоле хьажа, Ӏадате хьажа, иштта дукха вай. А нагахь санна, аз юха тӀаккха яхь, нагахь санна, оцу барт-маршоца арабаьккхина бо некъ, как мы его видели, как мы этот путь видели, тхуна хьан гучу суртехь, тхуна цу хан йолуш йо видение царна. ГӀуллакх хала, иза вовшахкхетта, иза цхьаъ дискредитированный валахь, важа дискредитированный, ша дискредитировать вина валахь, кочо цхьа гӀалаш дина далахь, но ду хьуна барт хала-кх цара, тхай вовшахкхетта, дӀахьа дийцина, дӀадийцина, хьадийцина, юкъа йо разногласия шайн политический оха дӀаяьхкина, цара барт хила, иза дӀабахана баларе, оцу дин оха боху аз, оцу дин оха цигахь цхьа препятствие хир яцара, и цигахь цхьа хьаржа. ХӀунда аьлча, и вообще иза вай дуьйцуш ду масъалат, хӀун масъалат ду? Тахана аз ду хьуна дуьххьал дӀаволуш, аз йийцина условиш, иза-м ду хьуна халифа хьожуш условиш ма яй, и имаматул аль-узма ду хьуна, самый главный ду хьуна вай халифа вац, иза оттавеш ду хьуна. Иза условиш ю аз билгал яьккхинарш начале дуй, тӀаккха и ладно ду хьуна халифа, юха просто ду хьуна бусулба нехан ду хьуна независимый пачхьалкхехь, независимый правитель хьожуш вай дац, уже территори карахь йолуш, мохк карахь болуш, население карахь йолуш. И иштта бен ду хьуна хьожуш ма вац и бусулба динца ду хьуна пачхьалкх, иштта бен отташ, оцу хьолаца бен отташ ма вац и ду хьуна. Территори йоцуш, хӀун цунах, население карахь йоцуш, шарӀаца ду хьуна правитель ма ца хуьлий цунах. ТӀаккха вай даже иза ситуация яц юьйцуш, вай ду хьуна окху аренца, окху арахь латташ йолу ду хьуна ситуация, окху аренца ду хьуна беш бо балха, окху аренца ду хьуна еш усердиш, от цо ман хьалха ваккха цхьа саг ден, вокх белгал вокхуш. И ву вай вуьйцург ден. Это даже не будет шариатским валиюль амр ден тагӀан. Имам, правитель ца гӀулцуна, чисто ден, новкъа араваьл ден, кхо саг хилча ден, цхьа хоршуго хьалха ваьл. Масала, примерно иштта ден ситуация ю из ден. Да, аз юха тӀаккха ба, хӀанз аз яхаш дар дин оагӀур ду шун. С точки зрения международного права, с точки зрения юридического, там это другая дискуссия. Цигахь хӀу оцу на, это уже вай хӀанз, как бы, дийцаш дац. С шариатской точки зрения бохуш ва аз, тан от Барт-Маршо гӀулакх хил, хаза ден, если бы это получилось бы, дац, и если бы там ден выбрали кого-нибудь из этих трёх ден, иза дин оагӀур цигахь цхьа препятствие хир яцар, хӀунда, во-первых, аз ма аллара, и кхо бехкам ден, тагӀан цига цаьрца йолуш ял хеташ, вот хаьа, юха ден, самое главное, ига, вайн тагӀан деш, дага компетентность ю. Компетентность, и ю самый главный критерий. Чем больше человек компетентен, и чем больше он сегодня принесет пользы ден в политическом, дипломатическом, в информационном, в общественном плане, все, из цун уже хьакъ ду, а то, что он там у себя, ну, в личной жизни там, или даже на виду совершил какие-то ошибки, да, за них надо порицать, вот, из цу хӀуманна реза ву со, Ӏадинчу къамелахь. Порицание высказывать де деза, хӀу оцу на претензиш высказывать де еза, да, амар нахьи де деза, амма, ден, не так, чтобы вот доводить это до такого пункта, где это конструктивная критика, конструктивная ли амар нахьи, конструктивный насихат переходит в деструктивный. Такой деструктив, что мы уже не знаем вообще, вай хӀу дуьйцуш ду вообще, вайн хӀу лаьа, вай боху дӀабахийта лаьа, я боху бац лаьа вайн вообще. До бесконечности. ХӀара мелочь тӀехула къуьйсуш, къуьйсуш, вай ден, вай хӀу оцу на мотиваци дӀайолу, вай ден ницкъ дӀаболу, вай ша мел ду хӀума дӀадолу. Так, и ала гӀерташ вара со просто хьоьга, нагахь санна вай оцу тӀехь согласие вай ялахь, то, алхьамдулиллах, вай къийса дезаш хӀума дац, хета суна. Юха дохуш ду моьтту суна вай, вай и дийцина даьлла, ас юха бах Барт-Маршос арабаьккхина болу некъан со реза вац, хилла вац, ас и нийса дацара бах. Амма ахь хьуна и нийса хетарх, суна проблема ца хета иза, и вайшимма къийса дезаш хӀума ду аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча иза цунах гӀуллакх ца хилла даьлла. Вай и хӀинца дийцина ду хӀума дац. Бусул, динехь ду, нацахь бехкамаш буй цунна хьала воккхуш волу саги болуш бу, амма кхидӀа ду, вайгара, вай хьоле хьаьжна бехкамаш тӀебилла беза вай цунна, дера беза. Валлахь, дера беза. ТӀаккха и конструктив, деструктив, хьуна соьгара цхьа деструктив гинехь хьан билгал яккха, ас, но, айс йина йолу критикан жоп лур ду, вуьшта суна ца хаьа, ахь муьлш буьйцу, деструктивный критика еш берш. Воцу нах тӀаккха хьоьгара даьлла аьлла цхьа билгал даккха дезаш хӀума дац, кхузахь вай общем баз, вай церан гӀуллакх до бесконечности вай къийсара, цунах вай ден мотиваци дӀайолу, вай усложнять ду вай, иштта ден хала латташ, то есть я латташ ситуация усложнять, как бы, кхам хӀу дац. Но цу тӀехь тӀаккха вайшинна и къовсам дӀабирзича бакъахь хета суна, къовсам бацара и просто вовшашца. Цхьа замечаниш еш, обсудить дара кхо эрхьама, иштта вай кхетам балахь, тӀаккха вай дийца дезаш дац. Главное, чтобы люди так поняли тоже. Главное, чтобы йина йолу эфир яц, чтобы люди его не поняли так, что с религиозной точки зрения ден царах из кхо вокх, например, да, любой из этих трёх, кого бы мы из них не поставили бы, дин оагӀора иш кхо и хӀоцуна. Царна ала хӀума ду, масалан, да, оц кхаъ нах ден дин оагӀор, иш царах цхьаъ хьалтеттача, иза нелегитимный хир дара, дин оагӀор бохуш ва аз, юха тӀаккха ден, и уже конституция дика, и дуьйцуш ва аз. Так, и основа акъида ма йий иза тагӀана, то, что ден хӀоцуна вая хаьржина ву паччахь, цуьнгара куфр гучудаллалц, куфрун бавахь цуьнгара гучудаллалца, цунна муьтӀахь хила деза. Иза юха тӀаккха имаматул узма, цу хьокъехь лаьцна ду. А в рамках вот нашей вот этой работы, в рамках на работу хаьржинарг, к нему ещё меньше, как бы, требований, можно так сказать, со стороны религии идёт. Ещё меньше требований к нему, аз ма аллара, вай ситуаци хьаьжжа, вай ден оьшчу хӀуман хьаьжжа хила деза вай ещё решений. Так что оц цу тӀе да чекх вол ара, Азамат, цун нагахь сан, алхьамдулиллахь, цун дош тоъур ду, иншаАллахь. Со ван ша мел хӀинца аьллачунах бохург ца кхета якъун со, жима хьалха ахь ма бахара дона дин агӀо царах милла а мегаш ву. А хӀинца бах ахь дона дин агӀо уьш царах кхаа нах цхьаъ а вац легитимный бах, и муха нисло тӀаккха? А, он не истыкета, наоборот, любого из этих трёх вай хаьржича дуй, дин оагӀора, дин оагӀора иш любой из них был бы легитимным бо ас. К нему не было бы, нету такого, что вот цуьнгар хӀар даьлла, всё, и хӀинц вай хьалхавала мегаш вац аьл. Дин агӀор бах ас, дин агӀор. А со стороны вот конституции, со стороны вот этих вот разборов, которые, ну, говорит, расследование, кто бартмаш, это уже другой вопрос. Из вай кхуча дуьйцуш дац, иштта ала воллуш вара со. А тӀаккха ца хаьа, ала ас дин агӀор хӀинца. Оцу къаьмна юкъахь уггар вониг харжа хьажан халвакар из дин агӀор нис дуй? Дин, и вот мы возвращаемся к твоему принципу, который ты сам не установил. Дино вайга ограниченеш оттийна, оцу ограниченеш юкъахь вай хилчахьана, кхидӀа вай хьолан маслахьате дег деан выбирать до вай, и всё. Дино хьуга, например, деан цхьаъ деан чӀогӀа, ца фасикъ ву, ца кафарик ву, масалан, да, бехк ма биллалаш, деан. Но деан цунна дийца хаьа, цунна деан до нахаца деан цхьа политика лело хаьа, дипломати лело хаьа, пробивной ву, масалан. Ой, хӀун цунна, цуьнца может быть намного больше пайда бахь бусалбаш нахана, например, ты выбираешь пилота, да, в самолёте. Ты же не будешь выбирать, он деан, он иногда попивает, он такой плохой, да, он вот, ламаз дан ца олу, постоянно. Зачем нам такой пилот, да? Давай мы возьмём вот этого праведного пилота, да, но он не совсем компетентный в своём деле авиации. И ты же нормальный, умный человек такое решение не примет. Он скажет, вот этот пилот, он должен вести самолёт, он и бу албут билан. Оцу балхаца деан говза хила веза из, оцу балхаца говза верг деан хьалха веза. А конечно же, вай дин, вай бусалба долу дела, вай бусалба дин дезадела, а конечно же, и коьрта бехкам ларъян беза вай. Иза ас ма аллара по твоему принципу вот этих вот ограничений, и оцу ограниченеш юкъара вай ара ца девлчахьана, мегаш ду-кх вайн. И боху-кх ас. Но тӀаккха хьажа, тӀаккха дин, диница, а дин дуьйцуш долу дела, юха дин тӀетовжа со. Дино ма боху вайга царна юкъахь гӀолехь верг, массо а агӀор гӀолехь верг, хӀинца ма бохура хьуна. Жигара верг, а тӀаккха шен АллахӀаца йолу юкъаметтиг дика ерг, нахаца лело дезарг нийса лелош, нах аренца чохь массо а агӀор, и массо хӀума тӀехь гӀолехь верг харжа дино ма боху вайга, иштта дин йиш хила дезий из билгалдаккха. Деза де, оцу дино ма боху вайга, ас ма аллара из вайша, мы можем даже зачитать эту фатву де. Оцу фатва чохь хӀун боху, коьрта бехкам, оцу тӀехь барт хилла бусалбашна. КхидӀа дерг, и говза хила веза, из Ӏадил хила веза, справедливый хила веза, из деан цӀен хила веза, и ша мел йолу условиш цхьана къалаз, во-первых, разногласиш ю дешначу юкъахь. Во-вторых, хьоле хьажа по ситуации. Оцу дино ма боху и пилот де, кема лело хуушверг харжа де. Танк, например, танкист. И танкист, он законный танкист хила веза шу де. Оцу танк, и танк цо лелор йолуш, и Дела мостагӀаш дал, цо и низ тухур йолуш, и танк де. Иштта хила веза де, хилавел. Оцу дино боху и ди, оцу юкъахь и танкист хоржуш хьуна, хьоьга дино ца боху де. Поставь их всех в ряд и посмотри, кто из них больше де. У кого из них длиннее борода, кто из них больше делает де тахаджуды, и кто из них праведный. А, оцу тӀехь де, компетентный верг харжа, но единственное, ас ма аллара, и коьрта бехкам цхьаъ хилчахьана, ламаз, марха долуш, бусалба волуш, де, бусалба нахана ямарт воцуш. Ямарт это большой, я в большом смысле имею в виду. Дела мостагӀаш агӀор ваьлла, керста нахаца де бусалба нахана дуьхьал барт бина, бусалба нахана дуьхьал тӀом беш, и ца хилчахьана, вай агӀор и хилчахьана, мегаш ду-кх ас. ТӀаккха иза и дино вайга гӀолехь верг харжа боху, амма и царах гӀолехь мила ву, мила вац, иза адамийн иджтихӀад ма дуй, хьуна, масала, аренца долу гӀуллакх дика леладеш верг гӀолехь хийтар ву, цо шен къоман юкъахь дерг дӀатеснехь а. Масала, суна шен къоман юкъахь дерг хьалдаьккхинарг гӀолехь хийтар ву, цо арахьарниг нохь гӀоле лелахь а. Кхетий хьо, иза нехан цхьа иджтихӀад долуш хӀума ма дуй, и дино билгалдаьккхина хӀума дац иза, дац? Ду де, ду де. И ду-кх вай шинна билгалдаьккхина ма ду иза, иджтихӀаде хьаьжжа ду иза в рамках этих ограничений хилчахьана кхидӀа, иджтихӀаде хьаьжжа ду иза. И не только иджтихӀад, иджтихӀад цхьаъ ду, а что у нас есть, вайгахь дерг ду-кх, вайгахь берш буй, царна юкъахь ма ю выбор де. Воцург де, а придумать верг ма вац де, то, что у тебя есть, вот среди этого ты выбираешь. И по результатам работы, которая проведена, по ним, то есть если человек сегодня, например, ну, я не буду входить в эти детали, мы сейчас, деан, возвращаемся к твоему предыдущему эфиру. Оцу групп чу вай иза йийца ма йийцарий, иза цу хьокъехь лаьцна замечани ма йирий ас хьуна, если ты помнишь, да. Ахь дина долу къамел суна нийса хета, то, что хьалхаваьлларг, у него должны быть вот эти две, да, стороны, да. Аренца, с внешним, да, и ду-кх вай, да, фактором, да, ларош хила веза иза, внутренним фактором среди народа, да, къомаца, да, къинхетаме волуш, къомаца, има, и, хӀоцунах, ну, ца хила веза-кх иза, да, максимально. Да, и ши бехкам, да, ларбеш бу, амма в том, в чём я с тобой не согласен, касательно того эфира, в том, что тахана, вот сейчас, хӀара внешний дерг дуй, суна приоритетнее хета. А внутренний дерг вай Дала мукъ лахь дӀадерзор ду, хала-атта дӀадерзор ду вай. Внешний дерг дуй, тахана за каждую соломинку хьалуьцуш, хӀара бусалба нехан хьал ду, исправить деш ду вай. И поэтому я считаю, что и внешний дерг де, говза, хаза лелош верг вуй, иза ву тахана хьакъ долуш. А внутренний критиковать ду вай, насихьат дийр ду вай, де, массо а охьар де, дӀагӀертар ду вай, ду и, и нисво ду. Но де, и внешний дерг де, ду вай, хӀинца важный дерг де. В информационном плане, в военном плане, я не знаю, в политическом плане, в дипломатическом плане, шуна гуш ма ду вайн тӀе латташ дерг де, гуш ма дий тахана. Тахана хӀара дийнахь де, оцунах, я акхарна, я и внутри этих разных европейских стран, вайн тӀе нехаш хьокхуш де, каждый раз де, мимо де, муха будет пролетать де, чечен, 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 я аж де, дӀаоткхуш де. ТӀаккха тахана оцу хӀуманна дуьхьало еш саг веза-кх вайн в первую очередь. Хьажал, хӀинца иза хьайн кхетам бу хьан, хьуна иштта хета там бу иза, суна кхечу агӀор хета шу иза. Более дийша суна, бусалба нехан хьоле цхьа а бала боцуш волу саг, хьуна, и аренца дика лелар аьлла, цо бусалба нехан хьал нисдийр ду аьлла, цхьа а, хьуна, дог йогӀу яц, хьуна, и бусалба нехан хьал нисдан араваьлла стаг вац. Амма и цкъа оцу вукхунна тӀе юхавала лаьара суна, хьуна, хӀинца, билгалдаьккхира хьан, хьуна, и пилот, хьуна, кема хаарий, там, иза, важий аьлла хӀинца, и хьалха волуш ву хӀинца, масала, цхьаъ жигара ву аренца долу хӀуманна, чохь ледар ву. Важа чохь долу хӀуманна жигара ву, аренца долчун ледар ву. А кхоздох верга иза аренца долу хӀуманна жигара валахь, амма эшпаш буьтуш ву иза. Кхетий хьо, жигара хилар дац вай цигахь дуьйцург. И недостаток яц и цунна. Иза цунна зулам ду и, преступление, эшпаш буьтуш ву и. ТӀаккха иштта долу хӀуманах лаьцна динаца муха, хӀун аьлла хета хьуна? ХӀинца иштта харжам болуш долу, иштта санна волу стаг харжа дино бакъо ло аьлла хета хьуна? Ой, вот так, и вот мы возвращаемся вот к нашему изначальному спору, вроде бы в котором мы согласились с ним. Дино сакхетамца, чохь нагахь санна кхаъ балахь хӀинца Азамат висхуьлтур, сакхетамца дино хӀоцунах хьоьга, и вуй, и говза верг вуй, иза харжа боху. ТӀаккха цу общ бийцахь и нисве боху дино. Нисве иза. Но не до такой степени, что де, просто дӀаваккха за то, что он там провинился, уличён был во лжи там, или чё-то там алкоголь пил. Всё, с должности пилота дӀа ма ваккха иза, и хьуна оьшуш ву. Но отчитать ве иза за вот, ну, амар нахӀи де цунна, иза амар нахӀи, вай, иза юха тӀедогӀу вай, вот эти ограничения. Вайна хӀоттина ограничения хӀун ю, бусалба наха юкъе амар нахӀи саца ма де. Аьтту болчу бес. «من رأى منكم المنكر فليتغيره بيده». Нагахь санна хьуна цхьа мункар де, гуш далахь, хьай куьгца нисде иза. Хьа нагахь санна, хьоцунахь, хьа нагахь санна де, аьтту баца куьгца иза нисде, дешаца нисде. Иза хьа аьтту баца, «فبقلبه», хьай дагца нисде. ТӀаккха тӀаккха хьоцна. И дичани вай вайн тӀера бехк дӀаболуш бу. Но вай и кема де, дӀаяхийти де, некомпетентный саг тӀе хаве. ТӀаккха вай де, хӀара къам де, подставлять деш ду. ХӀара тӀом де, проигрывать дойтуш ду, ама это непозволительно. Это дино хьуна магадеш дац, хьуна и де. Просто потому, что там посчитал того более, де, праведным и более святым, чем другого. Но ты не посмотрел на то, что надо смотреть сейчас. А это компетенция, компетентность. Оцу, хӀоцунах, Бану Исраил, царна АллахӀа пайхамар ваийтан, царна АллахӀа пайхамар ваийтан, цара цигахь, оцу пайхамаро де, гӀазоте арадалийта тхо, гӀазот дайта тхоьга цара дехаш деш хенахь. ХӀа, я назначу вам короля над вами, ал. Цу хенахь дуьхьал бевлла, и хӀунда вай, и хӀунда хӀоттийна тха король. ТӀаккха оцу пайхамаро аьлла кху ду, цо и шол дика ву, цуьнга ницкъ бу, говзалла ю. Вот. Гой хьуна, вас яздина дах барт хила ца хилла вайн вай шиннан. Гой хьуна, цхьадолу хӀума юха-юха хаттарш деш, лийца дийш хуьлу. И билгал дахь дуй, вайн юкъахь ца кхетам бу. ХӀинца ахь бохург, ахь хьайн маттаца иштта хьа ца бахахь а, ахь бохург цхьа дона дина гӀолехь верг харжа беза аьлла а, амма хӀинца ахь иштта хьа ца бахахь, ахь гӀолехь верг харжа ца боху ахь. Ахь вониг харжа боху, цунна кема хаккха хаьа аьлла. И кема-м царна массарна ма хаьа и хаккха. Амма хӀокху цхьана стага и кема хаккхар хьуна гӀолехь хета, цо и гӀолехь хоккху аьлла. Суна-м ца хета, масала, хьуна хета и цо гӀолехь хоккху аьлла. ТӀаккха дона и кема хоккхучу хенахь аьшпаш буьтту цо. Дона аэропортехь нах вахийначу меттехь, цу чу дона чудоьттина долу, и чу йоьттина йолу тӀунал дона. Иза шайга чу йоьттина олий дона, шена кисана юьллу цо дона, цхьаъ яхийта. Юха дона хийца еза йолу шасси хӀума хийцина олий дона, хийцина ца хуьлу цунна. Цунна хаарах цо аьшпаш буьттуш бу цо. ТӀаккха и хьуна хетарах дуй иза, цо и кема дика хоккхура аьлла. Суна ца хета и цо дика хоккху аьлла. ТӀаккха аьшпаш буьттуш хилар иза вай шиъ и цу тӀехь тӀевеана а вай шиъ. ТӀаккха и харжа дино вай шинна магадой, боху аса хьоьга дона. Суна и ца магадо аьлла хета дино а дона. И санна волу стаг дино ма боху хьоьга, хьан гӀолехь верг харжа а волуш, ма харжа боху хьоьга дона, цул эшна верг. А ахь тахана эшна верг хоржуш ву. Цу ваьлла. Да, получается, дуьхьал дӀаволуш, ахь дин агӀорца аз ца дуьйцу аьллера, чисто вай по положению, по ситуации, потому как мы рассматриваем это маслахьат, мафсада. А хӀинца юха дино ца магадо боху, а вообще иш харжа. Но и ма йой вай ерриг спор. Аз боху хьоьга, вай дино ограничивать деш дац, вай хьолахь, во-первых, вай хоржуш, вай дӀахӀоттош верг я халиф вац, я паччахь вац. По сути, просто вай арахь беш болу балхахь векал вайн ву, цхьа ответственный, цхьа представитель ву вай хоржуш верг. Цул тӀаьхьа нагахь санна мохк паргӀат балахь, нагахь санна цигахь аьтту балахь, тӀаккха ахьлул хьалли вал Ӏакъд, так, по разным процедурам приемлемым дуй, цигахь паччахь хоржур ву, цигахь, конечно же, дӀагӀерта везар ву общество буьйцуш верг, нийса верг, ламаз, марха верг харжар. Опять же, из наличия харжар, и ма дуй, из наличия ма дуй, а ты не можешь выбирать из тех, кого просто из народа взять праведника, короче, который не врёт, не обманывает, и просто его поставить, цо деш далахь, да, ца де, цунна хаа, ца хаа, ты не можешь, это ямарт хуьлу хьо, и Ӏа дахь оцу къоман. ТӀаккха ахьлул хьалли вал Ӏакъд цара и дахь, иш оцу къоман ямарт хир бу. Они должны поставить того, вот, из этих условий, которые учёные определили, около 10 условий, оцу условеш юкъахь уггар вайн хӀинца оьшу условеш, иш харжа хьажан, цаьрца иштихӀад дина, иш уггар гӀоленаниг дӀахӀоттор ву цара. Но хӀинца тахана ахь боху, иш кхоъ, царна кхаанна хаьа и кема леладе. Вот муха и кема леладе, если 30 лет вайн гамагини, ховш дерг, ца ховш дерг вайн гамагина уже. Мы каждому из них можем предъявить какие-то претензии. Вот ты здесь это не сделал, это не сделал, это не сделал. Да, и претензии же мы войдём. Мы можем определить по сути, по результатам работы, по эффективности, по реактивности, я не знаю, мы можем определить, кто лучше из них. В работе, ю, тӀаккха боху, в работе. Цул тӀаьхьа мы ставим условия, так, хӀоцунна. Бусалба динца буй уьш? Бу. Бусалба динна дуьхьал буй уьш? Бац. Хьекъал долуш буй уьш, или они уже помутнели разумом? Нет. Всё. Лай ма бац уьш? Бац. Всё нормально, маьрша нах бу. Всё. И с позиции. Шамиль, вай шинна кхетам цхьаъ бац хьуна, делахь хьуна вай шиъ цу тӀе цкъа барт хир болчунах тера ца хета хьуна. Ас дона цхьа дӀаволуш дин ца дуьйцу элира, хӀинца дин дуьйцу бах, а ца бах хьуна. Ас цу хенахь дуьйцург дин дацара.